Такие башни для своего времени были подлинным чудом человеческого гения, как для нашего столетия новые шаги человека в небо. Евгений Крупнов. Горная Ингушетия. Сказочный, легендарный край. Здесь всё слилось в единое целое: горы и башни, храмы и святилища, боль утрат и надежды ожиданий. Здесь каждый аул имеет свою историю, окутан преданиями и легендами. По неполным данным, в Горной Ингушетии сосредоточено более 160 историко-архитектурных памятников. Каждый из них имеет научный и практический интерес, представляет собой высокий образец строительного мастерства. Но мы, к сожалению, мало знаем о них. Восполняя в какой-то мере этот пробел, мы решили рассказать отдельно о каждом башенном комплексе. Лоамара цхьайола юрташ саг тӀакхача хала долаш йистар яр. Царех цаӀ я Лаьлах. Хьули яхача юртара хьаара яхача ши-кхо километр урагӀа вахар, аьтта оагӀорахьа дӀачуийцар юрт. Лоам йолча юрташта юкъе йоккхагӀчарех, хозагӀчарех я Лаьлахара гӀалаш. Цхьан хана шоай мохк лорабеш, низ бола беркате нах баьхаб укхаза. Тахан яьсса я Лаьлах, хьайбаш лелаш ши-кхо саг мара воацаш. Лаьлах баьхача наха тахан бисачарех воккхагӀа ва Муций Жабраил. 94 шу даьннад цун. Цу юрта истори довза, цунна ховр дӀаяздеш из волча тӀехьа даьхкад. Цхьабакъда воккха саг безам болаш хилар тхоца лоам вар. Берий хана денз шийна дукха езаш хилча моттигех бӀаргтоха. Дукха дийцар тхона Жабраила цу дийнахьа. Цо бовзийтар тхона ер мохк, йовзийтар лоамий, хьаькимий цӀераш. Укхаза хӀара лоам, хӀара босе, аьле, саг санна ший цӀи йолаш хилар. Уж цӀераш кагийча наха тахан йицъеннаяр, воккхачарна дика йовз. Йицлургйоацаш дагайоагӀа царна, хӀана аьлча цар деррига вахар укх лаьттанца, лоамашца дувзаденна хиннад. КӀезига къахьийгадац цар укхаза, кӀезига хьацар, цӀий а мохкадаьдац шоай мохк лорабеш. Из деррига бӀаргадайна, укхаза хьалкхийна ва Жабраил а. Цо дувцачунга ладувгӀаш духьал отт дӀаяхача шера заман халонаш. Лоам, босе еза соалозаш дувца еш, дувцаш доагӀа шераш. Хала кхийна хьулкъум чуетташ бохка нах. Царна юкъе дуккхача шерашка къахьегаш хиннав Жабраил ше а. Мел дукха хало ше лайна яле а, тахан букъ ца резаш, тӀехтаьнна ва из. Хьаькъалах талхавац, гӀовца бетта хоза да, кагий нах хьогаргболаш. Хозахетар алц лораш а, саг ханагахьа дӀавийрзача, ши кулг Ӏашка дала Ӏаха йиш яц. Жабраил, хӀанз вай дагӀача моттигел фу моттиг ва? Укх ногӀе? ХӀанз вай долча моттиге. Махьмад тӀера. Ер моттиг ший цӀераш йолаш я моттиг ер? Мала я дехта дезаш? Из дар, ер Желтий я. Желтий оал цунах. Ер Май-Босе я. Май-Босе. Ер Босе, Май-Босе я ер. ТӀаккха дар хьайоагӀа моттиг я, ахнай тха хиннай, ахнай шо бо тхона. ТӀаккха Шенг-Шуде оал цу юрта. Эрзашке оал укх юрта. ТӀаккха Хьитера оал цун дехьа шуна. ТӀаккха Чуьрсанашке оал цун са юхачох. Массайола моттиг ший цӀи йолаш я-кх? Ер дӀадувш моттиг хиннай хӀанз вай дагӀача укх юхе, шаьра моттиг я? Цу юххе дӀадувш хиннад-кх. Цу дукха даьд, морской берсиг кӀа доаккхаш. Иштта хиннад уж. Даже цу дӀадувлача хана цу тӀа кӀа дувза. Цу кӀалха кхайла, цхьаькха а цу тӀа кӀа дур, укх бур. Цун болаш хулар из наха, укхаза хьадаьккха ялат. Цига массанахьара хьавӀашагӀтехьа хьагулйора гурахь-гурахь. Эрда-эрда, дӀа-дӀа гулйий. Иштта хӀама йора. Хьаст, вайна хьалаш, хоза хьаст, хоза ца мишта йицина. Ухуни. Вампал хьаст ба ер. Вампал хьаст. Вампал хьаст хӀана оал цох? Вампал хиннав, саг цӀийх чуртта дагӀар цунах, цу тӀех, цунах, цун дуьйгӀа. Хьа цӀа дуьйжад, цига улхур дукхар. Цунах тӀа лаьрхӀа вампал хьаст оалар. Дуккхача тайпах бола нах хьабаьнна моттиг я Лаьлах. Тайпан цӀераш бе-бе яр, шоаш мичара хьабаьнна, уж лоалахой ба. Оза баьхаб, Ӏалиев оза баьхаб, Ӏалиев яха фамили, Зайтов оза баьхаб, Чаборзов оза баьхаб, уж Туркнаькъан оза баьхаб. ТӀаккха ераш, Ӏалиев хьаст сона, Зайтнаькъан оза баьхаб, Добриев оза баьхаб, Кариев оза баьхаб, Мисловров оза баьхаб, Бекбарзиев яхар оза баьхаб. Наьсаре баха уж, Ашалхе баьхаб уж, йолой бий, уж озар ба. ХогӀенаькъан озар ба. Оза баьха ба уж. Цу массане лоалахой оал, оалаций? Лоалахой оал царех. А лоалахой хӀана оал царех? Укх юрта юкъе лоалахой яхар. ХӀа. Аз а йовла уж хьабаьхкача хана лоалахо вена вайна, тӀаккха лоалахой бараш. ТӀаккха цига ца лаьийта лоалахо, лоалахо Даьла еза. ГӀала хиннай укхаза, вов яхаш йоккхагӀа я гӀалаш. ГӀалаш даьра хиннай укхаза, масса хиннай укхаза. ЦаӀ, шиъ, кхоъ, диъ, пхиъ, ялх, ворхӀ, бархӀ, ийс, итт, 11, 12, 13, 14, 15 гӀала хиннай. 15 гӀала хиннай. 15 гӀала хиннай. Укхаза хӀанз тахан саг вахий? ХӀанз саг вахац. Маца баьхаб, вай цӀадаьхкача нах баьхабий укхаза? Ӏодолхача хана? Баьхаб, ну, баьхкача хана. КӀезига баха хьежаб, цул тӀехьагӀа укхаза нах ара баьха, читай баттиг. Вай Ӏодахале нах баьхабий? Баьхаб, вай Ӏодахале, мишта баха? Баьхабий укхаза? Баьхаб. ДӀа йола гӀала хиннай, дӀа йола, дӀа йола. Вахар, вахар мишта хиннад укхаза, хало, атто, ялат? Лоабе бе йиъарха, кхаъ яха атта баьха бац. Укхаза дӀадувш хӀама дика, доахан дика, лела дика, иштта дӀабаьхаб. Говрий, Далла хӀама бетта, бетта, бӀарга кхамсаза зом дӀадохар, ахки доха. Дала, нам, шоай кхаъ яккха фо а вувца, шо а вувца, ший доахан хьежжа. Иштта леладора уж. ТӀаккха жа шоай Ӏу воаллар хила ма дезий, жа массехана. Жа иштта леладора. Ой, оцбеш, цу оцбеш. Иштта леладора уж. Ялат дӀадух. ЦӀагӀара хьаийце дӀадур ялат. Ялат цӀагӀара хьаийце дӀадур. Мукх дӀабур, кӀа дӀадур, хьажкӀаш дӀаюр. Коартол дӀаюр. Иштта шабаш дора хоза. Цу болча хуларе укхаза хьадаьккха ялат тӀаккха шоана? Да, хулар. Ши кӀа доацаш тха хана, сона дагадоагӀаш хиннадац тхо. Ши кӀа доацаш, сохвар кӀа ухаш йола. Дешаш гатта сога, хиннай укхаза сом, сом хиннабий укхаза? Ӏажаш, сом, сом дӀабувш хиннабий, гаьнаш хиннаяй укхаза? Гаьнаш хиннаб, царех хӀама хиннаяц. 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 Цу хана хиннаяц уж. Гаьнаш хиннаяц. А нохари? Дохар леладора. Бохла ба яхар хьа. Цу хана баьхача хана бохла беш. Ну, оза а вахаш говр дит, шерст дит. ХӀама дит. Кило. Хий дит. Хий доз метти, ваджа хита хьаст хьама. Хьаст дисиш. Оза бача, чу угош бача хьаст. Цхьа дакъал вар, тола кхаьча вар хиннаб. Иштта шамаш хиннаб. Оцу тӀехьагӀа мишта вал, нах бахаш бечи, нах бахаш хилчи, хьега, хьега оалаш да. Хьега. ХьегаӀа, хьегаӀа гулбенна цига сагӀийра къамаьл ду цига. Ас ма дагадоагӀаш хьа. Фу деза цар, вахна вац, хьадийца къамаьл хазац цу. Цу дагавоагӀа, Опи дагавоагӀа, да, Оси дагавоагӀа, Байси дагавоагӀа, да, тха даь-да Дуда-Хьажа дагавоагӀа, Дулах дагавоагӀа, Туркъойгаш дагавоагӀа. Иштта дагавоагӀа. Укхаза баьха нах хулий укхаза, шоаш хьалха укхаза арадаьнна нах? Хул баьхка, баьхка, бац бери, бос укхаза бу баьхка. ГӀалгӀай мехка хьаеш йола гӀала шу чакхдаралехьа хьалъяь яккха езаш хиннай. Шу чакхдаьлча, из хьалъяь ца йоале, балхаш кхы дӀахо ца деш, ютташ хиннай. Лялах я тхо беш цхьа гӀала. Цун бӀарг тӀаэтташ тхона хийтар, низ дӀа ца кхоачий тӀехьа хьогӀаш аьнна. Цу хаттара жоп луш къамаьл дар, цаьрга яхаш юртара яьча Завра тӀехьийна. Сона цунах хазар да цхьа кхо. Из гӀала еча хана, цу заман чухь дий хьона, из гӀала яйташ волча саго дий хьона дилла ахча хиннад цунна. Цу ахчах дий хьона, из хьатӀаваьлча дий хьона, цецболаш дий хьона хӀама даьннад. Из саг тӀавала йиш йолаш хиннавац цу тӀа. Из бух бе тӀавала йиш йолаш. ТӀаккха цу дийнахьа дий хьона, хӀама диа, кхо балаш йиа, морд кад биа тӀавена йоах цу тӀа. Е гӀала я сона йитар, сона боккхийча наха хьаювцаш хазар. Цу тӀера дий хьона, из дий хьона хьатӀавена вола воаз гӀала тӀавена саг чувенав. ЧувоагӀача хана цо аьннад йоах дий хьона: «Фет, фет, фет», аьнна. Ӏа кӀал латташ фусам дац, аьннад йоах, фет, цо хьа дай-воша хьакхийта воалл дий хьона. Кхо балаш биа дий хьона, цхьа морд кад биа дий хьона, чувоагӀаш ва аьнна. Иштта дий хьона бутт беш баккха латтаяй йоах из гӀала, вай дий хьона хьаеча хана. Цун хазар иштта. ГӀалгӀай мехка хиннаб хӀама ховш, дийхача жоп луш бола нах. Иштта Мурдал-Хьажа яхаш саг ваьхав Лялах тӀа. Тамаш йола дукха хӀамаш леладаьд цо, цох лаьца дийцар тхона укхаза. Укхаза хиннав Мурдал-Хьажа яхаш цхьа саг, укхун дагавоагӀа. Из Мурдал-Хьажа дийша Ӏалам саг хиннав из дий хьона. Дика болча нахах саг хиннав из. Дика Даьла лай хиннав из. 50 ламаз суткан деш хиннав йоах. Кхы тӀатеха хиннад цун. Ди доацаш, дехьа кор беза, ху дизе беза, зӀамига волча хана. Цу охт вуч, укхо вуч хана. ТӀаккха цу метташка дий хьона, наха дехар даьд цунга. ДуӀа де дий хьона, иштта дий хьона, йоачан наха, вайна дий хьона, е дий хьона, мохк дий хьона, бакъбам чӀоагӀа дий хьона моттиг я. ТӀаккха укх маьждиге шоаш дӀачуболча хана цу Мурдал-Хьажас аьннад йоах дий хьона, бераш дий хьона Ӏам бе вайна аьнна. Из хий да из Ӏам баьр. Цу хир дий хьона цига Ӏам бе бераш дий хьона. Ай, бе вай. ХӀанз укхун дагадоагӀаш дола хӀамаш да уж. Цу метташка дий хьона Ӏам бе дий хьона, из дича, тха из Билан, Эжаркъий Билан дий хьона. ТӀаккха чӀоагӀа дий хьона цхьа гӀаьгӀа къонах хиннав из дий хьона. ТӀаккха дий хьона, из Билан дий хьона, хиннав дий хьона, даьра гӀовтал тӀа ювхаш, чӀоагӀа кийчвеннав. Ялх дола тапча лелавир цо, даим ялх дола тапча. ТӀаккха лисача волаш, сарт лисача волаш вар из гӀоча. Вай дий хьона, лаьттан дийнахьа. ТӀаккха цу метташка дий хьона хьаара а баьнна, дуӀа де аьнна, цу Ӏама йисте дӀабахача дий хьона, цо аьннад, цу Мурдал-Хьажас, Ӏочудувша укх Ӏамал аьнна. Из Ӏамал Ӏочувувшаш аьнна дий хьона, из ма динге дий хьона, тӀаккха нах Ӏочубийшаб. ТӀаккха е биркъа вар, из вар дий хьона, уж таро йоацаш, уж Ӏочубийшаб. Шоай барзкъа тӀа бувшаш беш хиннаб уж цу чу Ӏочу. ТӀаккха е Билан, цай гӀовтал хӀама дий хьона, чӀоагӀа, чӀоагӀа дий хьона кийчвенна ма дий, тӀаккха ер дий хьона лаьттав. Ер латтача хана е Мурдал-Хьажа дий хьона кенна саг, низ иштта дагавоацаш тхоай да валле дий хьона, ялх саг даьнна вар цу далача хана. Цу Мурдал-Хьажас кхераваь дий хьона, иштта дий хьона, хӀанз цу лерг яьккхар, укх кӀаьнк цу дий хьона, цхьа шалта гулъе, йилха-вилха ца араийккха. Тхоай дас дий хьона, Мурдал-Хьажа ма кхераве кӀант аьннад хӀанз цо аьнна, аз иштта дагавоацаш саг. Цига юха дий хьона, из йисте латташ вола Билан дий хьона, чоттиг дӀатӀакхийтташ цо хьа а лаьца, хьамара а велла, ший из иштта ваха вац, Ӏама чубийшаб-кх. Деррига гӀовтал алкеж йо. Ач, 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 хасар цо. ДагадоагӀа, Жабраил? Вайна. Цига хиннав со. Царца. Дер дох. Фу де хосаш хич? Доаца йихи. Йо, доаца йихи. Доаца йихи, бах. Доаца йихи. Цунна тига то, да, ан бен хьабаьхкина юкъуц. Оккхуза ахьа мурд хьа цо цига. Цу дерригаш хьаийзар аз. Хий одахи цу чура. Пелкачу ахи. Хьал доаца дийх. Дарийх. Цу пелкачу хьа уж тхо дохи, дал тӀадбиз, отбиз, отбиз дихт тхо цига. Цу пелкачу хьаийза. Цунна тхо цига хьачудахар тхо хӀама да. Из вай одахалехьа хӀама да из? Одахалехьа хӀама. Ай, ваха хӀама да, дукха хӀама да. Ай, вина дукха хьалха е, одахалехьа. Дукха е. Со дукха воккха вац цу хана, ну, хӀама тӀадоагӀаш бар со. Аз мурд хьажа дий хьона, цу хана чу кхийтта дий хьона. Иштта лоацца хана вац йоах аз дий хьона, цу хана дийхача. Лоацца, да. Иштта лоацца вац. Иштта лоацца, иштта лоацца. Аз хӀанз ца мелча, Дела къунна, цунах хӀама ма хатта. Аз иштта дар тхона хӀама тӀадийна, хӀама тӀадийна даккха яхаш дий йоах аз. Яр хьада яхаш дий йоах Дела. Дийхар. Дийхар. Хьадийхар. Тхона хӀама хьадийхар, хьадийхар, хьадийхар хӀама. Хьадийхар, хӀама хьадийхар, иштта. Кийра дӀадаккха воалл, иштта лоацца йоаккхаш. Цу хӀама даккха йоах, цу ду деш дийхар, тӀехьа дийхар дувцаш хьадаккха, дийхар дувцаш хьадаккха. Да, хазарт. Тха дас аьлар, кхаьрача дийнахьа, Римина кхерам бе йоах, кхерам бе аьлар, бурдалхьаш. Цул яхаш дӀакъаьнча дӀа яхаш, оаш вахар со йоах, ши жа иса. Йоша хьава кхерам бе. Цу бус зе а туйха, кхо говр дийнех дӀабийсар. Цул аьнна бус. Иштта хӀама ховш вар из кӀезиг. ТӀаккха цо даьтта хьа жай, жай кач везачи, лардо хӀама дацар йоах. Жи. Иштта хӀама хиннад. Иштта саг хиннав из. Аз гӀалбисе, Исрапил яхаш вар йоахар цунца цхьа къонах. Ӏанди хиннав из. ГӀалбисе баьхкаб из, йошина хинна. Мохк вӀашагӀкхийтта хьувзар йоахар цига. СагӀа, сагӀийна. Цудухьа йоахар, бурдалхьаш воагӀа вайна аьнна. Хатта баха дӀахьийзар йоахар. ДӀахьийзар, йоша дехар дий, дӀа дехар да аьлар йоахар. ХӀаа, аьлар йоахар, Исрапил яхачо. Оккха Дела вац хьо. Аз дийшача къонахчун дехар да аьлар йоахар. Цо из аьлча. Цул тӀехьагӀа дуӀа дир аьлар цига. СагӀийна хӀама ахча, ахча Ӏотесса. Шоашта ван магазар кӀалхара гуш аьлар йоахар. Я, валлахӀи, я вана, шаьрача метте хьадаьлча, лоацца тӀехьа хий ватти хьадох. Цу сахьте. ТӀаккха маьждиг, хьужаре хинна метте укхаза. Укх чу дий хьона, вай Сибре долча хана дий хьона, хьужаре яр, тха кӀаьнк вар укхаза дийша. Цул дӀа ма вода. Акхар девеший воӀ вар, дий, Темиркъаьн Асхьаб яхаш. Из Асхьаб молла а волаш хьехаш. Ер маьждиг дар укх чу. Хьужаре укх чу яр. Маьждиг ер да, хьужаре цу чу яр дий хьона. Хьужаре цу чу яр дий хьона, маьждиг укхаза дар. Укх юртара нах дий хьона, ЦӀоли яхаш цхьа моттиг я укхаза дий хьона. ЦӀоли дий хьона вахаш вар Ханжабай Мусост яхаш саг. ЦӀоли. Из Мусост воагӀар. ГӀолаш вахаш вар Дирес яхаш, дий хьона, Товна Дирес яхаш. ТӀум гӀош лоархӀаш бар уж, дий хьона. Жугтакири оал цар фамили. Уж боагӀар, бист бахача наха саг воагӀар, дий хьона. Кеди, дий хьона, кхы Илбазар яхаш цхьа саг ба вахар, из воагӀар, дий хьона. ХӀаьта укх тха чӀежара нах бар. ВӀашагӀбетталуш. ПӀаьраска дийнахьа вӀашагӀбетталуш. Малх сайренга леста ха яр тхо Лаьлахара арадоалаш. Цхьабакъда боккхий нах-м цӀабаха тӀехьалуш бацар. Цар дагалувцар укх мехка шоай дӀабаха къоаной, укхаза баьха нах. Хетаргахьа, укхазара арабаьнна бацар уж, шоаш аралу бита баларе. Массаза бух баьб уж, массаза халахетар даьд царна. Цхьабакъда дийха леткъаш бацар къоаной. Мокхаза лоамашта тара яр Лаьлахара гӀалаш. Уж хьалъяьча, денал долаш хиннача шоай даьшта тара бар къоаной. Уж санна чӀоагӀа бар. Мел чӀоагӀа хало тӀаетта еле, ца бохаш, гора ца овтташ хьабоагӀар. Уж иштта хиларах доккхал дора оаха. Баркал оалаш царна. Ховра вай къаман тӀалатта бала лелаш болча, хьалха е тӀехьа нах шоай коа-карта чуберзаболча.